Alae. Be lao kai la Dori? Ti badeku. Tiwara edaku sanai ake. Poda ja nggahi sia, tiwara preman da ra hina ba rima sia? Poda na ede ni. Ede taho mai ke nahu ke. Nahu ne'e pata-pata angi labo andou re, na ngau poda nto na ngau cowa ku. Sataho-tahona aina. Toba belum kadahu ulu nahu. Moda andou bune ke to cimbu aka di dahu kaim nahu. De boe katinta ma nahu na ngemo ese langi andou re. Aina ndoke, aina tele. Au, tiwara sengge kere ke nahu klose anae. Alae, kako lengae, ma ne'e lao kai nggomi ke? Wara sadaro na eda nahu pahu nggomi re kakoe. Nahu mai ku ke, ka ne'e lao ngupa la Dori ku. Nggahi la Dori ka, tiwara pareman ke da ra hina ba rima sia, poda to wati? Lain andou ma poro bune sadumpu sandake re? De bau si bade kai nggomi? Bade le po nggomi nahu. Sia ka hera ba nahu. Sataho-tahona aina, aina, ma iha ndai. Hei, de kincen ma iha ku di sia ro. Hah, de tilu pa akan. Percuma dolom labo sia ka. Peta ka salompa ancu nahu ke. Di aum si peta kaim salompa? Peta pra ancu nahu ke salompa re, na loak ra pana ancu nahu ke. Petam sabae wana na. Lengae, wara sabibi lokoku nahu ke. Babau ncau si? Dahu nahu ke, KO nggomi di la Dori ka. Pih, KO nahu? De KO romo lenga, andou ka ngaha boe honcu na. Kau pra boe honcu labo nahu ke, loak ra da ceko bo'o ba nahu. Mai ta te'e ndai dua. Hah, nahu ke tiwara piti di te'e kaiku. Pala KO si nahu di la Dori, nahu di ma weli wea kahawa mi labo rongko nggomi. Poda ja nggahi re? De da poda kain, tidak mungkin nahu ka weli sia. Ma weli ja rongko kahawa nahu nggomi re ni. Lao ra. De mai nggomi re ni. Nahu wara sapana kenci kue. Be si la Dori ma kangau weki andou re? Mbui pudi kawara, samena na rawi. Kacampo nggahi ra eli, daima. Aka ku dou na sia re lengae. La Dori si aka ni, lao pa nggomi, nahu ti bisa ku, hau adeku hera ku wa'u. Nggara fu'u jago ma mbua sadoho ndake si tonda nahu na parica ni. Lao pa nggomi lenga, nahu ti disa ku lao ta aka, hau adeku hera ku. Oi, loki pede nggomi, kentoi wa'u ra sampe sa ake hau ade kone hera-hera ndai ni. Nuntu kento pa hera re. Oi, Dori. Andou mpinga wali, sangka na dou taho e, pala si dou iha fiko na. Oi Dori, nggomi kangau weki nggahi dou doho re. Tu'u pu, ain casoro mpinga nggomi re, nahu ngawam. Ntutum nahu ma kareja ku Dori e. Ain kangangom nahu re, nahu wunga fly ke. Ain kangango, ain nahu ngoam, ain kangangom. Mai tu'u pu. Nggahi dou nggomi ncau ma boe pareman ara dana Mbojo ke. Mai tu'u. Ncara ncua di ncau labo ma nahu nggara model tandi ku ta ndake si ni. Aina e, aina. Aina na'e tala Dori e. Mai pra. Nggomi ma poro kafote ake ma ne'e ka'iha ngara nahu, sedangkan nahu ke wa'ur terkenal ngauku. De model nggomi ede kone mbei form nahu boe dua kali rau ku ni, ti dahu ke ma nahu. Au ku di sere mu? Maju nggara maju si ni. Mai maju ni. Hiya. Alae, alae. Dori, pili Dori. Ncir Dori. Hera e, hera e, aina hera e, aina hera. Sabar hera, sabar. Iha andou re hera. Ti wa'u romon hera, ncao labo nggomi. Aina, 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 aina hera. Tu'u nggomi, lao peso weki ma. Peso weki ka bune, la pili rokaku nahan tutup la Dori. Ain herae, ain herae. Taho kanemba ku, ain herae. Na iha andou ke ntudu nggomi ra herae. Taho ra, aina, aina. Wi'ip sadumpu ra herae, kanemba ku, ain herae. Irae, lu'u masaki ana dou herae. Na'e proses polisi wali pede re. Sei pa nggomi re, model ma ndede taho di ne'e tonda nahu re, ka ingge weki re. Nae, de pala nahu, ain tapa nahu, ain tapa nahu re, ain tapa nahu re. Ain herae, ain, aina, ore pum tam iha hera. Ain, aina, lao ra herae, lao, lao ra. Nahu pam urun sia ka. Kanta ba nahu ncao labo la Dori nggomi kakoe, ma tele-tele mena pa nggomi telepon rau ka. Mai tu'u ra e, ta lao. Ta lao dula ra, aina hako. Ira, de pili rokaku e, ra ceko bo'o ba la Dori nahu. Ira, de pili rokaku e, irae. Di moti lake, lao lampa-lampa kai, cuanen tinggal gira sake, Ama Ngadi Maseke.